Ede puasa lagi de. Iya, puasa e. Puasa ka, cina e. Puasa lagi, e. Ede puasa, ta ngupa zakat ndai ta re. Ede puasa rau. Kalau ada teliti au. Apa? Aku tuh lagi de. Mo, lao lenga e. Ta lao ndeu li'i ta moti nais re, sambia ai. Aina losa-losa di moti re sampe buka puasa. Harus ada kan ake itu gitu. Mau nak tahun Dae nai ini. Enggak, Dae, de. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wati lao tarawe mena si dou ake we. Kamu lao tarawe ni, bau we. Pahum doho ake sa ara guman sa we. Ti pena kone sambea. Wunga hengge ke, Dae. Hengge au? Iya, pili tuta. Au wunga pili tuta, sadeka pu nggori puasa nikma ngaham korma ni. De lain nggomi doho ake ni. Pili karawi wali mada doho ke. Kangampu, Dae. De lain nggomi doho ake ni. Iya, Dae, banyak maaf, Dae. De kurang ajar betul doho ake mena. Laina ba ti ne'e lao tarawe mada doho e, tiwara au-au di kani kai. Au ndou wara au tembe satuma mena di sambea mena kaim re. De lain nggomi doho ake ni. Kai si ntau tembe mada doho, Dae. Wa'ura lao akande, Dae. Lamune aina ngono e, edam kas tiwara ke kone dou nono e. De lain nggomi doho ake ni, pahum doho ake sa ara guman sa we. Ti pena kone sambea. Wunga hengge ke, Dae. Hengge au? Ala, ala, de pili tuta, Dae. Pahum doho, tiba-tiba kai di tutam doho. Pili tutam si ake, pili tutam awa ka si. Nono. Tu'u, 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 tu'u. Ira bocah, Dae. Cocoro pili tuta, seta, hinti foka wo'om ni. Mau ade ke rumah. Kau nama tutan kami. Lembo ade, Dae. Tu'u, foka wo'om ni, made. Tu'u, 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 tu'u. Tu'u, leo pake mu tele au, tele ake mena? Iya, iya. Ka lao sambea ni. Aka maru re, dua tuta cowa aum sanai-nai nggomi e. Iya, Dae, ne'e lao sambea ke. Tele aum raki lalo re. Be bole nggomi doho nene? Aka re, mena lao doho, lao sambea ra. Ma cowa si nai wali re, ka tonda fokamu wo'omu. Iya, Dae, poda ka lao sambea ke. E, nggomi doho re. Tu'u, tu'u, lao sambea mena. Nggomi doho ake ti pena lao sambea tarawe sa'u. Lao, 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 lao sambea. Ake lalo. Lao, lao, lao. Iya, Dae, maaf, Dae. Irae, wa'ura nggori tarawe, de sana. De sana. De wara kahawa ndake ni. Mai nono lalo ra ka. Nono guru kahawa kana. Iya. Irae. Siap, 1, 2, 3, action. Leo pake mu tele au no, tele ake mena? Siap, action. Irae, pili tuta ke. Kurang, kurang. Ulang, ulang. Ala, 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 pili tuta, Dae. Ale. Nari naki suruh. Iya nih. Ale, bau si. Terus dia kakek andok kakek. Alah, itu. Berarti mada lirik Salam, Dae, ari pihak ini. Iya, ini biar itu. Kamu juga cocoronya tuh sambil lirik. Oh, iya. Lirik dia. Iya. Kamu coba berdiri. Siap. Action. Ala, ala, de pili tuta, Dae. Pahum doho, tiba-tiba kai di tutam doho. Cut, ya. Ya. Seperti itu. Tapi langsung anu nih. Yang ke Salam. Anu ke Salam. Aina oko, Salam. Iya, pili tuta mada, Dae, langsung anu ke Salam. De, langsung Salam, apa namanya? Wento sadeka ni. Bau si pili tuta sadeka kai doho? Secara anu ni, hari, menahan ketawa gitu. Siap. Mada nuntu rau ya, Tere. Bau si pili tuta sadeka kai doho e? Tapi sambil, iya, tahan ketawa. Bau si pili tuta sadeka kai doho? Oh, iya, langsung tio Dae na gitu. Oh, iya. Siap. Nggomi re cocoro kamapu si mada. Kamapu ke. Kamapu. Lihat dulu ke sana. Biar nuntu lao, dari. Nah, gini. Ire, mada pili tuta, Dae. Langsung situ. Oke, siap, center. Action. Siap. Action. Ala, Dae, de pili tuta. Lebay lalo ede, lebay lalo. Alah, lomba ini. Aina hari kapi nggomi aka. Irae, tu'u. Ma cowa wali nggomi si nai, ma cowa wali si nai nggomi, tonda poda foka wo'om. Ndede, Pak? Ada. Siap. Ekspresi Salam tuh anu nih. Dahu ni. Dahu, wara si dahu nari. Raka Salam de, Pak? Berarti dahu wento cari na. Ti, dahu. Iya, ni. Alae, alae. Dahu-dahu gitu ni. Iya. Alah, lagi. Aina Dae, aina Dae, aina Dae, gitu. Tapi kalau dahu ka, harus de aina mundur kena ke, direkam kamera. Kena ke. Iya, kena itu. Lo kerekam kamera. Pas dia mau injak itu, "Aina Dae, aina Dae." Tapi kamu terus nuntu ya? Iya. Siap. Tapi Sobi, malah apa wali? Beta, Cok. Beta, beta.